Hega ma pasra. Modo kia manö ita gegu. Ai. Oh, pernah orang una facerita nama, famanö-manö, kata Mardida. Ane na Mardida. Ini berapa tuh, Pak? Sapa manö ke? Apa manö-manö ke? Ah, udah mesa malau-lau dah urung-urung kan, nah, misalnya. Ai sana labu ke dah ke zabu manö ya? Ya, apa sih ke ila apa manö-manö. Ai da mami si ai da ugu goya. Ya, tapi iya, mami iya. We sapo manö-manö andre ua. Fasa ke tadi. Hei. Daripada lalu tadi kan? Ai saya ada ke mi ba. Labu ke dah mai. Ini nak tutu na sabu ada nama manö-manö. Lah. Patulö da na ya, ya, he. Le si kena ya na manö tu na manö-manö apa? Mege no manö, oh, ifatunö khöda mege no. Balau balik. Nah, iya, ya. Saya itu, Pak. Tata tadi abi hulu ha. Lau. Ni lagu manö, eh? Da'ö si bakha. Iya, iya, bakha. Termasuk manö-manö kuliah ma pasrai, nah. Aku kata ma. Lah, dia dia mah dia mah. Manö-manö andre, manö-manö dra tuada Amada Razo ba Luaha ba Amada Razo ba Nulu. Lau li, Amada Razo taku sa. Razo tak saya bi. Lau. Ada sama-sama aku. Ya. Kemalaha lö khöra masyarakat tu. Na Amada Razo ba Luaha da afma, na Amada Razo ba Nulu ta anu mungkin. Lau li. Ai möi tabö'i ba gatua ba wangalui dagu tudu. Ya, utudu. Fa böi ra ita an mamolo. Ya, iya. Ah, ba lani kami fana mangalu tudu da. Atulö. Asa ka bölö ta Amada Razo ta. Ai, tudu bolo. Razo. Lö ba lau. Lau. Sama-sama ke bau fano ira. Mino asara tentara. Bau asara tentara fano ira. Lao hinasu. Lau li. Ada larugi wa'i danira we amu mamolo mungkin oya mate fi. Lau. Ana. Ula gohi asu laosi. Ai, wökhö ira sa'ae ba da'ö ba lau. Ada me föna, lö u'ö. Atulö. La böi-böi manö ba, ah, atulö. Öra ni fihan fidölu ya me föna lö ta. Yo so manö e, böi, mato hawa kilo ba gohi-gohi manö. Ya, ira göi ni hasaka bölö. Ya, iya, atulö, da'ö sali. Haböre ta, ala bua, mato dua wulu lugu. Mafau ba, ai, ba goni fiti kami me dana. Haböre me föna. Oh, ya, kali. Oh, ya, tudu me föna. Ahulö ya mafasara. Lau li. Alio ai nati. Apa? He, semua. Ai na suwe. Apa? Ana. Apa? Ahulö ai. Laosi. Ai musu saya tedora. Musu tedora. Ada me hada tero ira lö. Iya, iya. Amada Razo ba Nulu, Amada Razo ba Luaha mungkin. Iya. Mengalui ira. Aha. Mino hulu ira. Mino hulu ira. Oh, tafake tahu. Ah, lau. Oh, tata saya. Ayo, boleh ile ile bau tak saya balik. Atulö. Arugi ongen oi ba. Ada halö ira me larugi modo da mapesera. Ya. Tatu saya ba mo paya sinoa hulu dalo. Ina ai lo. Ai, na lo ada saya. Ada lö masyarakat tu. Lah. Iyo, Amada ba Luaha. Lah. Ai ba. Kau kita panyo Amada. Razo ba Nulu. Dokter tahu. Ya, untuk tetap. Ah. Me no sa'ae iŵa'ö Amada Razo ba Luaha da'ö, ya'ugö zogo banio. Mangila oso, mangila oso. Ayo, cek. Lö iŵa'ö sa'ae bale ya, lö ya'ugö tetapi. Oh, ya, ya'ugö. Lö. Atatu sa'ae wökhö ne göi. Tetapi khöta. Atulö da'ö. Na tetapi mugo fabala ba, ba ya wa iha lor ba, o fatahu. Ira ta ba, ta sui samösa. Ba ta sui samösa. Samösa sanatabi. Samösa sanatabi, no. Samösa zogo banio. Amada Razo ba Luaha. Luaha ba. Amada Razo ba Nulu mage. Sogo banio. Labagini lah ada wali. Ba ta ro ta bali ora so nyoni. Ya, oh, ya, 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 lau. Hada la bani ta lakua na lakori. Ba, la kota, panyo ta kami, sila, ba, bu. Apa? Bagi kua sama si rasa. Maka ka ba tadi kata ya tu. Lu sara. Lah. Ba saya tahu. Ba bo halö-halö ra ya, ba bo halö-halö ra. Itere laleki-leki una mo ra ma'ifu. Ya, ro fei-fei lo fata ba, sali ilai lo fata. Iya, iya. Amada Razo ba Nulu da anu neki no, ileki-leki ona Amada ba Luaha manatabi. Ana ifatangi-tangi ya saso ama. Hah? Ifatangi-tangi ya. Ada mana tentunya? Iŵa'ö. Ah, ifatangi-tangi ya, ta baya iya sama muka gumi gini, una ikau panio. Iya, iya, atulö. Ya, iya, coba kita lu tahu. Ya, ero ye wa ta, to ta ke be. Ya, iyo, ba ifatangi. Aduh, susah. Sabar tahu. So di le ena, di le. So, baka di ba. Udah sa, ba ifatangi, udah sa. Ba itu. Iya. Amada no mege no da agoi. Amada razo ba luaha sanan tatabi. Iterege ifaigi ma ifugoi. Namada ba. Namada zoga ko banio, Amada razo ba nulu ta'a. Iya. Baba mai kibali, ikela kamara tu abai ko. Ana ifahuku ke tau. Ana wa. Ah, mangina ho tu tu namada to. Apa? Imanö-manö. Tifahu ya ke kuta asa. Ana ibunu do. Mino ufa tarulala halu ulu. Odame ya usah mau. Ya, uku ko banio khö da to ta. Isa na taru sama sia din. Da sala halunia ni sa ba ba tu ta. Uma sia mana tawi na ta. Alai, oi. No mege no sa ya, apa sara? Au fo maso mana tu tu. Au fo maso mana tu tu. Lafotöi ba khö dan taroro kita. Au fo la maso sa i gara sisi ilmu surat, gara sisi ilmu surat. Atulö da'ö sa. No mege no iba. Leu la ha u ma'ara ta'u selama manö fo tawi-tawi da'ö ba foko ko manö. Ta'u manö subat tu rasai. Ita. Ta'u manö, iya bati. Ba subat-subat tu nia. Ai, ba subat. I alai sana ibunu do ta. Iya. Balai na soli lö ta aku ta aku. Iya. Iya he. Alai ne hare. Ba ke ku mau kau ade. Ha tödöra ta. Iya. Ha tödöra fanahu ta. Lö si fao ira. Lö si fao ira. Börö me no so sa'e wanahu tödö so wa'ata'u. Ya, ata'u zamösa-zamösa börö me fitai tania. Iya. Apalagi balatu so matanga ta'u. Iya. Ana, la bali mali. Na, na. Zi samösa-samösa imanö-manö ada ke faho'o. Iya. Susonyo betul itu. Ya, ini lu ke gumö kau ta. Iya. Ada no mege no namada. Razo ba luaha. Sara tabi no mege no. Ah, molo ifazi boya ta. Atau eh? Yo no malu ya tadi ta. O malu, bere-bere hilista baisa. Ah, ya lö kakunia. Laburi. Ya. Ana, amada razo ba nulu no mege no me so khö ba nulu no mege no tai. Mangina ho tu nasa. Iya. Ai emosi. Emosi kota asa. Ila yo muya. Tali usu muya, ada ibunu do. Iya, atulö sa. Oh, baik ke i. Lau mulo ke amada razo ba nulu no mege no so khö ba nulu. Ba bere-bere hilis tapai. Ana. Na fabali fofanö i. Oh, be, lö saya tahu, be. Lö saya tahu. Ai, tau no mege no panyo. Ai, tau no mege no, la da sai fo malosi no mege no. Mulai la bao da. Ate na tahu sai. Ba tahu ba lö so mana tu tu. Iya sa, atulö. Oh, lö zara khöu ai. O laru kita osai lö. Ana, ituru tödöra. Ya, ituru tödöra no mege no. Takut. Baju mah kesel. Iyo, amada razo ba luaha. Ah, baju mah aku nulu itu mege. Ai to kahulu ama lö. Lau. Lö nia na. Ya. Simanö khö namada nulu ba, namada razo ba nulu. Ah, ya, tata apa mulu itu tu mege bala. Hati ai tu kahulu ta lö nia. Iya. Lam. Me no so khöra da'ö no mege no, ada no so in Hede, hede, hede. Hede, hede, tau. Mangawuli ira. Mangawuli ira. Mangawuli ba? Ada mangawuli ba? Oh, takut tu. Lah, ada no mege no, tau sa. Lau si no mege no, tau si no, tatabi. Oh, ya, asu mege no, ai. Oh, musuh nasu mege no. Ya, asu nasu dah, asu. Baca lu ya, ba dunia ni, ana tu, te, tu, Lah. Iya, ya, rafi, manga sa ito. Fo masok kalau ingat tahu. Oso we, o se kalo ta rota. Lam, ni falekir. Fo mati bulu sebat, sebat tahu beno la atu ta. Iya. Lagi lema o ta ni gitu. Lafaigi la tu isa. Lö sa. Lu bara ke waya mati fili. Lam. Edo ku pertama pesan. Lalu dua. Me no mangawuli ira no mege no, manofu-nofu dödöra ba ata'u. Ah, iya, kan? Ya, manofu-nofu dödöra. Ya, manofu itu. Amada razo ba dane no mege no, ba nulu, isofu khö namada razo ba luaha. Ihaba mulu iyo mege. Iya. Ya. Lam. Iyo, sawa ba haba mulu iyo. Haba isofu ba. Haba lemo lö ita oto. Ba fatih tenggi. Asal lu mulu ta, ba fatangi-tangi na u ke. Ya. Yo. Ai, pura puhau, ba fatangi-tangi. Ah, mani aku itu, fatangi-tangi. Yo, bayar. Iya, halai, tau, tau. Ah, na. Tinga ufatangi-tangi, tau, tau. Ni sila baru. Wa ufatangi-tangi, tau, tau. Ai, cari ufatangi, tau, mau tatabi lau si dato, abi, se do. Lau si satua. Alai, tau, tau. Lawan anak mulai, nama ke, ba u kata ba. Ai, tau, tau, ufatangi to. Yesu paku ubali nga mege ubözi do ibunu do ta ba. Ba ulo. Ba ne. Ana. Ibahana kita uga kami kiba. Ulo bulu. Bulu. Lagi aku tak. Na mulo mufana do na mege na. Ba mulo ina. Tahu ko. Ba mulo itu taso ko tata. Oh, sina suda, oh. Sa lu mulo tak auto ke ke tak auto. Haba fa ke ke tak auto. Ate. So ni tam tan ba khabar tu tak asa fa ke tak auto. Ada ba tahu tu. Dah mulo mulo itu. Alai dau dau gula ma kura subalua. Hai sa lö hadi kui. Tafahökö ita na Muko banua. Muko banua, ya itu, ya. Si biasa ta? Orang mana na muko banua, lo? Ah, tidak semata. Tidak lama iki mata. Lama. Tidak lama iki si sore saya. Ya, ni wei. Syukur anu mungkin wa fa tu tu tu. Oh, iya, baru belum ya. Iya, iya. Lawan mungkin, harumani lö tahu ko matulö sakali mungkin. Musofu ni mungkin ada lö fa tang tang. Baba mulut tu. Ba ufaufukö wali numa gigöi. Hawa fakö kö da'u. Matulö da'u, ina masa. Ya, ada puru. Fana, fana ututu numa gino ta. Ya, ya, ya. Fata, fata di lemu sofu sakali ua. Ase soba kö tada ma. Atulö di. Ase, ase. Ai. Ase soba kö. Ase, ase. Tu lu be zaru kö tau. Ya, ya. Em bata da romi ama Defili. Ya, ya. Ya, ita go fatiti Brazil. Mutebarafi. Ofego mita. Iya, iya. So nifatunö dömi, tela dan nifatunö dömi sabale tentang dia. Ah, mana ada tak udah idunö-dunö ra'o kena ama Defili tak asa. Atulö, ai, ase, sai, sai, sai. Atulö, benar tau. Idunö-dunö tu tak asa, baca dan nama pasara tak asa. Fahu kita kata. Iya, iya. Lö, lö ada sa'e mana ada tak udah au lö, lö sa'e fahu tak kena ama Defili. Ai saya namun ini. Aba musuhu dasi sa. Iya, iya. Apa na tu? Lö Thailand na da'ö nifaohomi sa. Ada uli si mane kera mata baluhan mungkin. Ah, lai dau dau. Ado ye dana. La. Ya ita ba si famani. Ah, mu ita go uta usa. Ah, atulö, atulö. Mu ita hana ke uta lagi. Dua, dua. Möi udah kahura no mege no, moyo nasu. Lö lö be le mua da to. Da ne da sai kura aka ura da sai, ba medula ne sai, olai ba pawara da sai, atau femang. Aba bor meno so ba na wa to, lö fasara to. Lö fano fusa kali hadia waza bodo do da kuna bota. Ah. Ada, ya to lolonya. Ah, susi mana ika humura. Tula, tula. Ada no mege no ya ama Defili. To ko lau. Catur. Ada lah lö i masara dödö sai. Ya. Bita fao. A me no si manö. Abita fao. Lö cocok. Lö sa. Fabali wa ira, ira. Fao ita. Ada yang mata razo ba nulu, ba si manö ba yang aku razo baluaha. Ba lö fafao bulu to fung dede. Ana. Lawa wai baluaha. Ba yang tu ke. Ulau rau tu ba nulu. Nulu. Alui khöu wöi. Ba oli khöu. Ya. He na usöra ba tau hadia, ba khöu tau. Ah. Ba he na usöra ge ba nulu, ba khöu tau. Ada buru tau. Na tatefegu ia ba khöda ma pasal. Lah. Ya, na tatefegu. La foto ita, he na si madu ia sa manö-manö da'a. Ba tola ginogu ra khöda ba, wa'auri da. Na taila tau serumah maya ba ini. Medu manö ba, wa'auri. Ya, ya. Na ba. Satu, betul. Ada poro. Fana hutut. Ya, ya. Ana. Lu si isu di fana hutut ta. Tola kabunu niha. Ah, kabunu le. Kabunu niha. Atula kabunu na. Ula si mana ina gunu makin oke. Ufadani tamai fu, tenga sa iwe, ada nifadani tanah tenga. Itu gue buah mana ada masalah saya. Ah, Pak, menu fadani tanah mungkin saya, Pak. Ulau rau petani sama ifu kurusi. Ana. Ah. Kawaku taku, tak baik sana lah ni, Pak. Fau kami tak? Ada, Pak. Fau. Bur hada bur sabur bur afi suta bali bur tibe mui bur ya wa. Ana. Ah, mata si tibe ni wa. Ya. Ya, tak ba u ke rau mata usai. Atulö, atulö. Umusi. Ba hiza khöu megeno, tuagu ama. Lau le ama pasara. Dua mege sa lau neke bau neke saya dulu fa. Ada, ada. Ada lah foto ita. Ada. Dua ada ana. Ya. Ya, ada masa. Dua. Ya. Bini-bini oh, agi mana-mana uko tagu. Tola na ya'ia. Ba tola na tenga. Ada woi. Manö-manö nifatunö gu dökhö. Ba lau baca tomifu na iyan. Halö khöu si halö. Iya, iya. Na ila halö. Ba halö doro khöu. Si dodoro. Na ila doro. Iya, iya, da'u. He, memang pasara wulu si mana, mana, mana. Ah, ba no ba ga khöu to, ya, iya. Oke, mantap.